Aestuans intrinsecus ira vehementi, in amaritudine loquor meae menti. Factus de materia levis elementi, folio sum similis de quo ludunt venti. Cum sit enim proprium viro sapienti supra petram ponere sedem fundamenti, stultus ego comparor fluvio labenti, sub eodem aere nunquam permanenti. Feror ego veluti sine nauta navis, ut per vias aeris vaga fertur avis. Non me tenent vincula, non me tenent clavis, quaero mei similes et adiungor pravis. Mihi cordis gravitas res videtur gravis, iocus est amabilis dulciorque favis. Quicquid Venus imperat, labor est suavis, quae nunquam in cordibus habitat ignavis. Via lata gradior more iuventutis, implico me vitiis, immemor virtutis, voluptatis avidus magis quam salutis, mortuus in animam curam gero cutis. Praesul discretissime, veniam te precor, morte bona morior, dulci nece necor, meum pectus sauciat puellarum decor, et quas tactu nequeo, saltem corde moechor. Res est arduissima vincere naturam, in aspectu virginis mentem esse puram. Iuvenes non possumus legem sequi duram leviumque corporum non habere curam. Quis in igne positus igne non uratur? Quis Papiae demorans castus habeatur, ubi Venus digito iuvenes venatur, oculis illaqueat, facie praedatur? Si ponas Hippolytum hodie Papiae, non erit Hippolytus in sequenti die. Veneris in thalamos ducunt omnes viae, non est in tot turribus turris Alethiae. Secundo redarguor etiam de ludo, sed cum ludus corpore me dimittit nudo, frigidus exterius, mentis aestu sudo, tunc versus et carmina meliora cudo. Tertio capitulo memoro tabernam. Illam nullo tempore sprevi neque spernam, donec sanctos angelos venientes cernam, cantantes pro mortuis requiem aeternam. Meum est propositum in taberna mori, ut sint vina proxima morientis ori. Tunc cantabunt laetius angelorum chori: Sit Deus propitius huic potatori. Poculis accenditur animi lucerna, cor imbutum nectare volat ad superna. Mihi sapit dulcius vinum de taberna, quam quod aqua miscuit praesulis pincerna. Loca vitant publica quidam poetarum et secretas eligunt sedes latebrarum, student, instant, vigilant, nec laborant parum, et vix tandem reddere possunt opus clarum. Ieiunant et abstinent poetarum chori, vitant rixas publicas et tumultus fori, et ut opus faciant quod non possit mori, moriuntur studio subditi labori. Unicuique proprium dat natura munus. Ego nunquam potui scribere ieiunus, me ieiunum vincere posset puer unus. Sitim et ieiunium odi tamquam funus. Unicuique proprium dat natura donum. Ego versus faciens bibo vinum bonum, et quod habent purius dolia cauponum, vinum tale generat copiam sermonum. Tales versus facio, quale vinum bibo, nihil possum facere nisi sumpto cibo. Nihil valent penitus quae ieiunus scribo, Nasonem post calices carmine praeibo. Mihi nunquam spiritus poetriae datur, nisi prius fuerit venter bene satur. Dum in arce cerebri Bacchus dominatur, in me Phoebus irruit et miranda fatur. Ecce meae proditor pravitatis fui, de qua me redarguunt servientes tui, sed eorum nullus est accusator sui, quamvis velit ludere saeculoque frui. Iam nunc in praesentia praesulis beati, secundum dominici regulam mandati, vita vetus displicet neque parcat vati, cuius non est animus conscius peccati. Sum locutus contra me, quicquid de me novi, et virus evomui, quod tam diu fovi. Vita vetus displicet, mores placent novi. Ne sit meum amplius, sed cor patet Iovi. Iam virtutes diligo, vitiis irascor, renovato animo spiritu renascor. Quasi modo genitus novo lacte pascor, ne sit meum amplius vanitatis vas cor. Electe Coloniae, parce paenitenti, fac misericordiam veniam petenti, et da paenitentiam culpam confitenti. Feram quicquid iusseris animo libenti. Parcit enim subditis leo rex ferarum, et est erga subditos immemor irarum, et vos idem facite, principes terrarum. Quod caret dulcedine, nimis est amarum.